الحمد لله القائل: إنما يتقبل الله من المتقين. سورة المائدة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله واغتنموا كرم الله صاحب الفضل والإحسان، فمن الذي قام واستقام وحفظ الصيام لينال كرم الله عز وجل؟ وهل أنت يقظ أو نائم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا بالله وتصديقا به غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أحمد. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وسد المئزر. واعلموا أن شهر رمضان قد عظم على الرحيل ولم يبق إلا القليل، فمن كان قد أحسن فعليه بالتمام، ومن كان أساء أو فرط فليستدرك ما بقي من الليالي والأيام، وليغتنم الفرصة الطيبة، وليبادر بالتوبة الصادقة ما دام التوبة مقبولة وبابها مفتوحا، وعلم الجنة يلوح. عباد الله، يشرع الاعتكاف في هذا العشر المبارك امتثالا بفعل النبي صلى الله عليه وسلم، كان يعتكف العشر الوسطى يلتمس فيها ليلة القدر، ثم أوحي إليه أنها في العشر الأواخر، فاعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى. فاغتنموها تفوزوا بسعادة الدارين. En yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, on Allahu handuɗo e yetteede, mo tawata ko yettuɗaa mo, ko yettuɗaa mo, yettoore maa nden hewtitotaako ko o neemin maa ko. En yettii mo, kanko Allahu neeminirɗo en neema ɓurɗo mawnude e neemaaji ɗin, ɗum ko neeminireede diinal Islaam. On Allahu Ta'aalaa daaluɗo wonndema pellet, kanko Alla ko jaɓanta golleeji ɗin ko wonande hulooɓe mo ɓen. Miɗo seeditii wonndema alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo on, lorra mo rewaali on, si wonaa kanko Allahu Tabaaraka wa Ta'aalaa, kanko tun kadi. Kanko tun, o alaa kafidiiɗo e ɗum. Miɗo seedi wonndema Annabiijo Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Alla, ko jiyaaɗo Alla, wonaa o reweteeɗo, kono wa rasuuluhu, ko nelaaɗo Alla kadi. Ko jiyaaɗo Alla, rewoowo Alla, ko nelaaɗo Alla, ɗofteteeɗo mo haanaaka yeddeede. En torki Allahu Tabaaraka wa Ta'aalaa, yo Alla ɓeydu teddungal e yurmeende e mantoore e makko, kanko e ɓeynguure makko e wondiɓɓe makko ɓen fow, e kala iwtirɗo ɓaawo makko haa ɲande darngal, yo Alla waɗidu en e maɓɓe. Jiyaaɓe Alla, hulee Allahu Tabaaraka wa Ta'aalaa. Hulee Allahu Tabaaraka wa Ta'aalaa, heɓee ko no hoyri yaande e teddungal Allahu Tabaaraka wa Ta'aalaa. Kanko Allahu Tabaaraka wa Ta'aalaa, mo tawata ko kanko woni jom ɓural, ko kanko woni jom moƴƴere. Ko hommbo woni darotooɗo? Ko hommbo woni darotooɗo, yiltoo yamira kadi yo dare? Ko hommbo woni reenoowo korka kan fii yo heɓu teddungal Allaahu tedduɗo mawɗo on? Yalli hara an, jiyaaɗo Alla, ko a finuɗo nii, hiɗa fini, hiɗa faami ko honɗun fewndi, ko honɗun haanuɗaa waɗude, ko honɗun haanuɗaa accude? Aw naa'im, kaa ko a ɗaaniiɗo, kaa hiɗa ɗaanii, anndaa haani ko fewndi. Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, kala dariiɗo, daraniiɗo dewal Allah e oo wi'eteeɗo jemma Laylatul Qadr, jemma Laylatul Qadr, jemma koddoori, kala dariiɗo rewi Allah e on jemma, tawi ko o gomɗinɗo Allahu tabaaraka wa ta'ala, ko o goonginɗo mo kadi, ko kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o jippinani meɗen kon, himo goongini ɗum. Kala siforɗo ni e nder dewal makko ngal ñande Laylatul Qadr, bakkatuuji makko ɗin ko monteteeɗi ɗin ɗi o ardini fow. En torike Allahu tabaaraka wa ta'ala, yo Allahu montan en bakkatuuji meɗen enen fow e mawɓe meɗen e ɓeynguureeji meɗen e kala julɓe. E Nelaaɗo Allahu, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe laatinoke oo jemma sakkitoro ɗoo, si oo ɗoo ɗen naatiino, jemma sakkitoro, si o naati e oo ɗoo suumayee, kamɓe ko honno ɓe waɗayno, ɓe wurnitayno jemma, ɓe wurnitira jemma on dewal Allahu tabaaraka wa ta'ala. Bal ɓe haaɗaali e maɓɓe kamɓe tun, ɓe findinayno ɓeynguure nden gooto gooto, ɓe foppu ɓe immotono. Wala innugol jooni, an e jom galle on, hiɗa yahude, wurnita jemma on, ɓeynguure nden no waɗi o. Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe naa non ɓe waɗirno. Kamɓe tigi e jaati maɓɓe, ɓe wurnitayno jemma on, ɓe findina kadi ɓeynguure nden. Ko ɓe yiɗannoo hoore maɓɓe kon, ko ɗun kadi ɓe yiɗani hoore maɓɓe. Ko ɗun ɓe yiɗani ɓeynguure maɓɓe nden. Kamɓe Nulaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe laatinoke hiɓe soobinotoo e ɗun, ɓe jogora ɗun soobe, ɓe daditoo ko wi'etee kon haɓɓa duhol. No sukaaɓe men faamira haɓɓugol ceinture on haa satta kek, ɓe daditanoo dewe Alla ɗen. Anndee dey, nduu lewru suumayee, nduu ɗoo, ndu faandike yahugol. Aa, hindu daditaade jooni, ndu mooɓitude bagage fii huccitugol yaha. Heddanaaki ndu si wanaa jemmaaji seeɗaaji e ñalawmaaji seeɗaaji. Si en ndaarii hannde ka lewru ndu fewndii ɗoo, en ndaarii ko feƴƴi kon, en ndaarii ko woni arde ɗoo kon, en taway tigi tigi on ko fokkitundu. Jooni non, ɓay ko non sifori, ko ndu fokkitundu. Kala mo tawata gila ndu darii, o laatike kanko ko e hoore gollugol ko moƴƴi o woni, haray o yamiraama, e yamirii mo yo o wakkilo o timmina. Wata o gollu haa ɗoo, ka ndu feccii hakkunde ɗoo, ndu fokkitii ɗoo, o welsino. Yo wakkilo o timmina. Kala mo tawnoo kañun gila ndu darii, ko e bonnereeji o woni, maa ko e welsindaare o woni, ɓay Alla waɗii hindu heddi, ndu lannaali tawo, yo wakkilo o hewtito moƴƴere fuutiinde mo nden. Alaa wakki. Yo wakkilo e nder ɗee balɗe heddiiɗe ɗoo, hara kanko kadi wanaa bonnere woni ko o waɗi. Hara kanko kadi wanaa welsindaare, wanaa raɓɓinɗinaare. O waawa hewtitaade ko heddii kon e jemmaaji e ñalawmaaji, ko hedditii kon e lewru suumayee ndun. Yo wakkilo o heɓa ko no hoyri ko woni kon e oo waati laaɓuɗo hedditiiɗo ɗoo. Yo o tin yacco, yo o tin yacco e tuubugol tuububuyee goonguɗo, tuububuyee laaɓuɗo. Fanna min, tuububuyee on ko jaɓeteeɗo. Tuububuyee no mari haa e waati ka o jaɓetee. Si hewtoyi e waatu goo no ton, tuububuyee nafataa wonande innuɗo no tuubude, no tawde hari tuubanoore arande ñande. Fanna min tuububuyee no jaɓee, dambugal tuububuyee ngal no udditaa, yo o tin wakkilo o tuuba fewndo ɗon. E gooto kala gooto e men himo mari dambugal ngal o hertori, waati ka o ommantee dambugal tuububuyee, kanko kar, tawa ko haa ɗon o newnanaa tuubugol. Tawa hedditiiɓe goo, kamɓe dambuɗe muuɗum no udditi. No woodi kadi dammugal ngal tawata ko fii fof, kala mo tuubaali haa nden ñannde, si o tuuboyi ƴettetaake. Amma dammugal ngal tawata gooto kala gooto no hertori, Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki, jiyaaɗo on, o jaɓante tuububuyee fannani o ngirba, ngirbugol, nawnugol haa haala ka loppoo. Tawa jooni, si mo wowlude, a nanay hito makko, mais a anndataa ko honɗun o haali. Haa ɗon, kala mo hewtani ɗun ɗon, haray kanko on fii ko wi'etee kon tuububuyee, dammugal makko ngal ombaama. Jooni non, fewndo ka hoti selli ɗoo, ka o waawi waɗude moƴƴereeji ɗoo, ka o waawi accude boneeji ɗin ɗoo, yo wakkilo tuuba fewndo ɗoo. Fewndo ɗoo tuububuyee no hitti, tentinii e nduu lewru suumayee. Tentinii non e nduu lewru on, ndu Alla fodi haforangol jiyaaɓe ɓen. Eɗen anndi Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maakani balɗe 10 arane ɗen, ko Alla ndaarata jiyaaɓe ɓen ko gite yurmeende, ko yurmingol jiyaaɓe ɓen o waɗata ka balɗe 10 arane. Balɗe 10 hakkundeeje ɗen ko haforangol ɓe, montugol bakkatuuji ɗin buuma ɗi few, hara si no limeede ɗeri ka boneeji ɗi wina ɗo yawta hewtana weeti. Balɗe 10 hakkundeeje ɗe woni e muuɗum ɗen ɗoo. Sakkitore ɗen ko honno? Ko rinɗingol jiyaaɓe ɓen e yiite. Jooni non, o tan ɗoo, o waati ɗoo, ko waatu mo bakkaatu montiti e mum. Wata o ti welsindo haa o treti ɗoo laawoo mo, taw kanko kadi hara o heɓaali moƴƴere ko Alla faandani tagu makko mum e ɗee ɗoo ɗen ñalaale. Tawi. Fewndo ɗoo kadi, drapeau aljanna on no wenga. No wi'i ɗon ni, henndu no ara ka drapeau, ko wi'i woni, ko wi'i foo ɗon, ko wi'i foo ɗon, fewndo ɗoo drapeau aljanna on no ɓanta. Nde wonno dammuɗe yiite ɗen sokaama, dammuɗe aljanna ɗen udditaama, awa drapeau aljanna on kañum kadi ni no ɓanta. Jiyaaɓe Alla, waawen faamude ɗi moƴƴereeji ɗoo, wata en welsindo haa ɗii ɗoo laawol. Tawi. Jiyaaɓe Alla, Allahu tabaaraka wa taala no sar'ini kadi ko wi'etee kon i'tikaaf. I'tikaaf ka balɗe sakkitore suumayee. Ɗun non kadi, ko ñentingol golle Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Alla on, ɓe laatinoke hiɓe ufinotono ka balɗe 10 hakkundeeje. Balɗe 10 arane ɗen feƴƴi, hakkundeeje ɗen, ɓe laatinoke hiɓe ufinotoo ɗon, hiɓe faandii honno ɗaɓɓitugol ko wi'etee kon Laylatul Qadri, oo jemma ɗoo. On tuma wahayinaa e maɓɓe wondema oo jemma dey mo ɓe woni ɗaɓɓitude ka 10 hakkundeejo ɗoo, wanaa oo ɗon, wanaa e on, e ɗen balɗe ɗon jemma oo woni. Wahayinaa e maɓɓe ko ka jemma sakkitoro, jemma 10 sakkitoro, jemmaaji 10 sakkitoro ko ton. Jemmaaji ɗin e nder 10 sakkitoro on, ko ton Laylatul Qadri on soomi. On tuma, ɓay wahaynaama e maɓɓe, ɓe ufini jemmaaji 10 sakkitori ɗin ka suumayee. Ɓe jokkuno ɗon haa Allaahu tabaaraka wa taala ƴettiti. Idan, haray Nulaaɗo waɗii ɗee golle ɗoo, kala waɗoowo ɗe, ko Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, o iwtiri ɓaawo mum. Haray non, ɓay ko moƴƴereeji ɗin faala ɗen, e hino nden moƴƴere on ko moƴƴere moolanaande. Wakkilee hono heɓon konu hoyri, wakkilee malireɗon malal ca'e ɗen ɗiɗi non. En torike Allaahu tabaaraka wa ta'aala moƴƴereeji kon e lewru ndun kon, yo Allaahu ta'aala yeɗu en. Yo Alla waɗu en hooruɓe jaɓana, wata Alla waɗu en ñallirɓe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فقد أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم التماس ليلة القدر في ليالي الوتر من العشر الأواخر، أو السبع البواقي من رمضان، فقال صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر، فإن ضعف أحدكم أو عجز فلا يغلبن على السبع البواقي. وقد سألت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم عما تدعو به ليلة القدر إن هي علمتها، فأرشدها أن تقول: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. فيا خسارة من لا يغفر له من رمضان. عباد الله، أما حان لكم أن تهجر الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وتقبلوا على طاعة الملك العلام، فطهروا قلوبكم من الحقد والحسد والضغينة، كما تطهرون بيوتكم من الأوساخ والقذرات، والتزموا بالنظافات وداوموا عليها في هذا الشهر المبارك، فلو نظف كل ما حول داره لنظف المدينة. النظافة شطر من الإيمان، فلا تتركوا الأوساخ في الشوارع والطرقات وأماكن المجتمع، وضعوا الأوساخ في أماكن المخصصة لها. E yetti Allahu tabaaraka wa ta'ala. Kanko Allah haanuɗo e yetteede. Kanko Allahu ta'ala mo anndanɗaa hoore maa, ko e nder neemaaji makko ɗin, e sabu neemingol makko ngol, ko ɗon moƴƴereeji ɗin woni ko timmataa. Ɗe seedi wonndema alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo on lorra mo rewaali, si wonaa kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, kanko ɗun, o maraa kafidiiɗo e ɗun. Ɗen seediti wonndema Annabiijo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo Allah, haanuɗo ɗofteede, ɗoftiiɗo mo male, yedduɗo mo halko, yo Allah dandu en halkaare. Yo Allahu taala ɓeydu mantoore e teddungal e yurmeende e makko, e ɓeynguureeji makko ɗin e wondiɓɓe makko ɓen fow, e kala iwtirɗo ɓaawo makko haa ñande darngal o hisina, kisiyee ɗuuɗuɗo. Jiyaaɓe Allah, nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yamiri en ɗaɓɓitugol oo ɗoo jemma Laylatul Qadr, jemma mo tawata ko e makko koddoruyeeji ko waɗata kon e hitaande nden heyɗintintee. Winndanooma, gasii ka Lawhil Mahfuus. Kono e on jemma ɗon, kala ko waɗi, waɗata ko e nder nden hitaande ɗon, dossierji muuɗum ɗin no sorteede, e weeɓitee, heyɗintinee. Ɗum wi'i Laylatul Qadr. Tawi ɓe maaki, ɗaɓɓitee oo ɗoo jemma non e jemmaaji fuujaaji ɗin. Jemmaaji fuujaaji ɗin ka 10 sakkitoro. Ko wi'etee fuuja ko go'o, e tati, e jowi, e jeeɗiɗi, e jeenay, sifa non. Ɓe maaki, ɗaɓɓitee e nder ɗii jemmaaji. Jooni non, ko honno wi'etee, masalan, jemma fuuja on? Wonaa si ɲallal ngal feƴƴii ɲande go'o, jemma hikko ɗoo innee ko jemma fuuja on. Non, ko jemma ɲande weetay 11, ko fuuja. Ko jemmaaji ɗin adii hikki ɗon ɲallal ngal, si wonaa yawmu Arafa. Tawi jemma 13 on kadi, ko jemma on adii. Ɲande 12 no weetude tati, ko ɗo wi'etee jemma 13 on yaari non. Ɓe maaki non, yo en ɗaɓɓitu Laylatul Qadri on ka jemmaaji fuujaaji e nder balɗe 10 sakkitore. Maa ɗun, awa, ɗaɓɓita Laylatul Qadri on ka jemmaaji jeeɗiɗi hedditiiɗi. Jemmaaji jeeɗiɗi sakkitori ɗin, albawaaqi heddiiɗi ɗin, tawa lewru ndun feƴƴii haa heddanike ndu jooni jemmaaji jeeɗiɗi. Ɓe maaki, awa ɗaɓɓitee ɗon. Si a waawaali ɗaɓɓitude e nder jemmaaji 10 ɗin fow, awa wakkilo dey ɗii jemmaaji jeeɗiɗi ɗaa, ɗin ɗon wata ɗi laawo maye. Ɗon wata laawo. Ko lo'uɗaa woo, ko lo'uɗaa, ko ronkuɗaa woo, ko ronkuɗaa, wakkilo dey. Si a heɓaali feere ɗaɓɓitugol jemma e nder jemmaaji 10 sakkitori ɗin fow, a wakkilo jemmaaji jeeɗiɗi sakkitori ɗin, ɗin ɗon heɓu ɗin ɗon an kadi. No wonno woɓɓe hino wuurnoo rowani. Hikka e wonde maɓɓe Alla ƴettitiiɓe. Hikka hiɗen wuuri, en anndaa enen kadi arata ko hombo e hombo haray heddi. Si Alla tawnii ooti nden moƴƴere ɗoo, ko ɗoo añan hoore makko, yo wakkilo hara ɗum ɗoo fuutaaki mo. Ɓe maaki, kañum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, ɗaɓɓitee, iltamisuha fil ashril awakhir. Ɗaɓɓitee oo jemma ɗoo e nder balɗe 10 sakkitore ɗen. Kono, fa in da'ufa ahadukum aw ajaz, si tawi woni ooti lo'i, woni lo'uɗo, maa woni ronkuɗo, joomiraawo ronkere, ɓe wi, an e lo'ere maa nden, an e lonkere maaɗa nden, fala yughlabanna ala sab'il bawaqi. Ooti e lo'ere muuɗum nden, ko lo'i woo, ko ronki woo, yo wakkilo, hara e ronkere makko nden, e lo'ere makko nden foolaali mo dey e heɓugol ɗii jemmaaji jeeɗiɗi sakkito. Haray ko en darano dewe ɗen, moƴƴere nden, no e muuɗum ko Allahu Taala waahidu hande ittiri muuɗum. Du'a waɗeteeɗo on e ɗin jemmaaji. Ko du'aaji ɗum, kono ɓurɗo lolude on, yumma meɗen Aisha radiyallahu anha, o landino Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Alla no yiɗi en. Ko tawata goɗɗo e meɗen no haanunoo landeede kon fow landanooma. Si a jangi, a faamay ko humpanoɗaa kon, hari woɓɓe kadi humpanooma ɗum. Kamɓe ɓe landinoke, heɓa an kadi no gollitira. Yumma meɗen Aisha, o landaninoke, ɓay ɓe humpitike oo jemma ɗoo ittiri no o mawniri, no o moƴƴiri, ɓe maakani Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ene Nelaaɗo, oo jemma ɗoo non, si tawi woni Alla tawni lan on, ko honno mi tororta Alla? Ko honno mi tororta Alla? Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam on tuma tindini ɓe ko ɓe maaka. Tindini ɓe ko ɓe maaka. Ɓe maaki, an taqula, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ko du'a ɗoo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Eto, oo du'a ɗoo, an kadi oo ɗoo, hara a du'ori oo ɗoo. Ko ɗuuɗi, du'a oo ɗoo ɗen ko ɗuuɗi. Kon woni ko Allah Taala, Nulaaɗo maaki ɗoo, sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, Allah, an Allah, ko a yaafotooɗo. Innaka afuw, an Allah, ko a yaafotooɗo. Hiɗa yiɗi kadi yaafagol. Jooni non, ɓay ko a yaafotooɗo, hiɗa yiɗi kadi yaafagol, mi torike ma, yaaforaa. No labaa haa, no labaa haa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sa du'anto hoore ma e julɓe ɗimmoɓe maaɗa ɓen, tentinii a wonɗo e julnude ma, a wonɗo waɗde du'a jaɓa wi'a amiina, wi'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waɗa jamu, naadoraa hankadi ɓe wonduɗaa ɓen, anniye o jahana julɓe ɓen fow. Ko Allahu Taala woni jaabinoowo. Ɓe maaki, ee hayrere, ee hayrere moolanaande wonande on mo tawata kañum bakkatooji mum ɗin montaaka ka suumayee ɗon. Ee hayrere moolanaande mo tawata kañum bakkatooji muuɗum ɗin montaaka ka suumayee ɗon. Yalla tan ɓe. Ñande goo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe jawayno ka minbar. Ɓe maaki, "Amin." Ɓe maaki kadi, "Amin." Ɓe maaki kadi, "Amin." Salminoyaa. Sahaabaaɓe ɓe maaki, "Nelaaɗo men nani hiɗon maaka, 'Amin, amin,' laabi tati." Nelaaɗo maakani ɓe, "Hiko no woniri?" Ɓe maaki, "Jibril arii tawi lan ɗoo." Ɓe maaki, kañum Jibril o wi'i, wondema emma on mo Alla juutini balɗe mawɓe muɗum ɓen ɗiɗo, maa gooto e maɓɓe, haa Alla ƴettiti on e tawnde ooti, o heɓaali aljanna sabu ɗiggangol ɓe, sabu moƴƴagol e ɓe. Ebbaru hinere o ruɗaama e mbukulaydi. Ebba, on mo tawata Alla wurnidii ɗum e jinnaaɓe mum ɓen ɗiɗo maa gooto e maɓɓe haa ɓe nawyi, o woni ɗon, o welsindii ɗon, o salii ɗiggande ɓe dankooɓe haa o heɓiri aljanna sabu maɓɓe. Ɓe maaki, "Ebba oo ɗoo, hinere muuɗum rukaama e mbumbuldi." Jibril inni maako, "Aamiina." Nelaaɗo maaki, "Aamiin." Ɓe maaki, e Jibril inni kadi, "Kala on mo an Nelaaɗo jantaɗaa innde muuɗum e tawnde makko, o ti jooɗooɗo, welsindooɗo, ronka du'anaade mo, sallallahu alayhi wa sallam, ronka wi'ude ɗum ɗon." Ɓe maaki, "Ebba oo ɗoo kañum kadi, hinere muuɗum ruɗaama e mbukulayɗi, ɗum ne halak fii." Goɗɗo julɗo wo ko julɗo, innde Nelaaɗo wowle, o fanka buɗe, o ronka wi'ude, "Sallallahu alayhi wa sallam." O ronka wi'ude, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim." Jibril inni, innu aamiina, oo ɗoo kadi ko ka hayruɓe o tawaa. Eyo. Ɓe maaki kadi on non, ɓe wi'i, "Ebba, si Alla wurnii goɗɗo haa suumayee darike, himo wuuri mo ka hoore leydi ɗoo. O wondii e ndu, o welsindike e ndu, haa ndu feƴƴirii mo, hari haanii mo heddori bakkaatu mo montaaka." Ɓe inni, "Ebba oo ɗoo ɗen, hinere oo ɗoo ɗen rukaama e mbumbulay ɗi." Ko ɗon non fewndi, ɗon fewndi. Wate njabun. Fewndo ka aljanna ɗin e dami muɗum uddita. Alla yeeɓi juuɗe muɗum ɗen. Himo habbi wi'o Alla yaafanoo. Himo habbi torotooɗo mo kanko Alla. Wattanoɗen fewndo ɗo jeejee mo. Jeejee mo, wate welsi ɗo, tawon ko feƴƴoowo. Kala ko hewti, ko ko feƴƴi. Kala ko woni arde, ko ko hewti. Ayo. Donc, ɓe holli wondema tigi tigi, toroɗen Alla ɗum ɗoo, ko nii Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, tindinirnoo yumma meɗen Aisha. Ɓe maaki non, ebba hayrere moolanaande woodani on mo tawata suumay arii tawi ɗum, ndu feƴƴii, ndu acciti, o tii e bakkatuuji ɗi montaaka. Kala dambe ndu yo Alla monta en fof bakkatuuji meɗen. Jiyaaɓe Alla, fewndanike on, nde gooto kala gooto ferata, ferata, egga, iwa e boneeji ɗi. Boneeji feeñuɗi e suuɗiiɗi. Ko waati on ka ooti ferata, o egga e boneeji ɗo iwa ɗum few. Foy boneeji feeñuɗi wo, suuɗiiɗi wo. Hewtii kadi waati mo tawata no haanani en ka jaɓɓoɗen rewugol Allaahu, ɗoftoo Allaahu lanɗo ganndo on. Yoni kadi laɓɓinee won, laɓɓinee ɓerɗe mooɗon ɗen. Gooto kala yo wakkilo laɓɓina ɓerɗe muuɗum ɗen, itta ton ko wi'etee kon koto e konnaagu. Koto e konnaagu e haasidiyaagal. Mone tobooɓe ko woni hakkunde maa e yimɓe ɓen fow, sabu piihoy feƴƴay koy. Ha? Wakkilo an kadi yaaforanaa ɗum ɗimmoɓe maaɗa ɓen sabu Allah. No jeyaa e ko waɗata haa jiyaaɗo on yaafanee ka Alla, ko ɓuri mawnude kon e ko wonata sabu jiyaaɗo on yaafanee ka Alla, yaafanagol jiyaaɓe Alla ɓen. Yaafanagol jiyaaɓe Alla ɓen. Haray ko wakkilagol, kañum kadi, itta mone tobo on ka ɓernde mum, itta haasidiyaagal, itta koto e konnaagol, laɓɓina ɓernde nden poy. Ɗum hay kanko tigi o fowtoto koy. Ha? Yaafanoɗaa jiyaaɓe Alla ɓen, yaaforaa sabu Alla. Si a yaaforii sabu Alla, wonaa yo a yaaforde fii kamɓe kadi yo ɓe yaafano ma. Accu ɗum ɗon ɗon. An kon, yaafor tun sabu Allaahu tabaaraka wa ta'aala. A tawoyay on mo yaaforɗaa sabu mum, ko kanko woni yaafotooɗo on. Ko kanko woni yaafotooɗo on. Ko kanko yaafagol muuɗum ɓuri marde nafoore. Eey. Ɗole wondema, mo kala yo laɓɓin wonkiiji muuɗum. Idan, ko wano non kadi, ɓe tori en kadi mo kala yo laɓɓin kadi wonkiiji muuɗum wano o laɓɓinirta cuuɗi ɗin non. Eɗen anndi, ɗo déjà yamiraaka mo kala julɗo kan, no yaakoraa, no hooloraa nde o laɓɓinta cuuɗi makko ɗin. O itta tuuniiji ɗin ton ka nder cuuɗi, e nefiniiɗi ɗin fow, o wi'i, duumee non e ɗum, waɗɗintinee laɓɓintinagol e laɓɓingol wonkiiji mon e ɓerɗe mooɗon ɗen, wano laɓɓinirton non cuuɗi mooɗon ɗin. Duumee kadi e laɓɓingol cuuɗi mooɗon ɗin, tentinii e nduu ɗoo lewru barkinaaɗo. Gooto kala no toraa yo laɓɓin ka mum, laɓɓina kadi sera ka mum. Yaani, ka dambugal mum haa hewta hakkunde muuɗum e taraw on fewndu muuɗum, taraw on fewndu muuɗum, o laɓɓina fow, gooto kala no toraa ɗum. No toraa yo laɓɓine kadi nokkuureeji mooɓitorɗe ɗen, ka mooɓetee ton. Ka mooɓetee ɗon gila nii ma ka juulirde, haa ka kuurooji juulirde, kala ka tawata jamaa mooɓoto no toraa kadi yo ɗon kadi laɓɓine. Isan si ɗii ɗoo fow laɓɓinaama, si tawi galleeji ɗi laɓɓinaama, ɓaawo cuuɗi ɗi laɓɓinaama, laawi ɗi laɓɓinaama, ka fottetee ɗon fow laɓɓinaama, aray kon no heddi, aray sarde laaɓi. Ɓe holli wonde ma, naɓe tuundiiji ɗin, naɓe tuundiiji ɗin ka nokkuuji majji hertinaaɗi. Kon ton nokkuuji tuundi ɗin ka hertinaama, ka poubelle. Ka poubelle, ɗum ɗi naɓe ton. Si o tino abonné jooni, no mooɓindirde ka poubelle ɗon, habbo aranooɓe ɓe, ɓe arana. Yo tuundiiji ɗin naɓe ton, wata ɗi liɓe ka woni woo. Wata ɗi liɓe ka woni woo. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. En torike Allahu Taala, yo Allah waɗu en hoorɓe jaɓaaɓe. En torike Allahu Taala balɗe ɗe koorɗen ɗen, yo Allahu Taala jaɓan en. Ko heddii kon kadi, yo Allahu Taala newnan en. En torike Allahu Taala, yo Allah huur en gollugol ko o yiɗi, o yarda. Yo Allah yurme en, o danda en woofugol. Kala goopi meɗen, yo yurme en, o yaafano en. En torike Allah kala dewe meɗen, yo yurme en, o jaɓana en. En torike Allah, kanko taguɗo aljanna, o tagira aljanna on fii kala hoɗa. Ko fii jiyaaɓe makko, ko e jiyaaɓe makko kanko. En torike Allahu Ta'ala, yo Allah hoɗino en ka aljanna makko. Yo Allah waɗu aljanna geɓal men. En torike Allah, yo Allah waɗu en geɓal aljanna. Ɗee lette makko, nge yiite makko nge o huɓɓi fii yedduɓe mo, en torike Allahu Ta'ala wata Allah hollu en nge. En torike Allah wata Allah hollu en nge. En torike Allah wata hendu magge hewto en. Yo haara en ka nanoɗen innde magge ka aduna ɗoo. Torike Allah wata en yi'u nge, wata nge yi'u en. Yaa Arhamar Raahimiina, ko kanko waawi doki. Yo Allah jaɓan en dewe ɗen, yo Allah fewndu en geɗal men fow, siraatal mustaqiim, o yaafo en ardaniiɓe en ɓen fow. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أقم الصلاة.